Хасавюртгъа бир межитге жума къылмагъа ёлда гирдик. Бир намаз чакъырмагъа хыйлы заман бар эди. Бир 15-20 минутлар да бар эди намаз чакъырмагъа о межитде. Шо гьали бизин межит толгъандан да артыкъ халкъы. Бир ойлу бардыр да, къырдан адамлар гелип, шулай гелип алгъандыр бу деп эсиме гелип турду. Хыйлы заман гетди, намаз чакъырылды, жамаат, жума, жаназа намазлар къылдыкъ. Кёп адам гелген буса, бир ёлдан барагъан, уллу шагьар чы, торговый шагьар о Хасавюрт. Бир 20-30 адам гелгендир шо межитге. Шончакъы да намаз чакъыргъынча да халкъы барып, ажайып болуп алгъанман. Я, бу биздеги затгъа къара, бу шагьар ер, бугъар къара деп айтып эсиме гелди. Негагь нече адам да гелмеди шо межитге, ёл къырыйдагъы уллу межитде. Шо жума чакъыргъынча да, шончакъы торговый шагьар дурмуса да, къоюп бар да затын да, бек арив тамагьым чыкъды, жамаат. Мен шунда хутма этегенде де гирип геле биздегилер. Гирмей нете? Шо къырда эретуруп туражакъ, симиче чертегени симиче чертежек, лакъырт этегени лакъырт этежек. Булай исси гюн тутушуп турамы, явагъанда да биревню пуртуна гирип буса да, халкъыны тюбюнде буса да гирмей межитге. Валлагь, шугъар къарап бек ажайып болуп айтаман, жамаат. Шу Аллагьны уллу гюню, уллу сююнчлю гюн, байрам гюн, гьар заманда да айтылынгъан. Деп айтып, шогъар къарап сукъланып, эсиме гелип айтаман, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси бар. Не деп айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам: «Такъъудул малаикату явмал жумъати ала абвабил масажид, маъагьумус сугьуфу яктубунан наса». Аллагьу Таала йиберип малайиклер шу межитлени къапуларыны алдында эретуруп тура. Гелген-гелгенни язып тура малайиклер. Валлагь, Агьматны уланы Магьаммат гелди, паланчаны уланы палан гелди, намаз чакъыргъан сонг гелди, намаз чакъыргъынча гелди. Шунда биз не къадар, не гьалда тутуп биз гелген бусакъ, бу ерде шу биз гелген ниятыбызгъа гёре малайиклер язып туражакъ. «Фа иза харажал имаму тувият сугьуфу». Имам насигьатын, хутмасын этмеге башлагъандокъ, шо малайиклер шулай этдирип яба китапларын деп айта. Пайхаммарны гьадиси бу. О заманда бу Аби Умамат деп айтагъан асгьаба айта: «Къулту», мен айтдым дей. Бу Аби Умаматгъа, о къырыйындагъы асгьаба эсгере: «Я Аба Умамата, лайса лиман жаа баъдал хуружил имам жумъа?» Ма, гьали имам насигьатгъа, хутмагъа деп айтып чыкъгъандан сонг гелгенлени жумасы болмай къаламы дагъы деп айтдым мен дей. Къала: «Бала, валакин лайса мимман юктабу фи сугьуф». Жумасы чы болур, борчдан къутулгъан болур. Амма ай минал муттакъин, герти Аллагьдан къоркъагъан, герти Аллагь Таалагъа гьашарлы болуп, мекенли савап алагъанлардан чы болмас деп айтды. Яр, авара болуп гелебиз чи. Авара болуп ишибизни къоябыз. Къоймай амалыбыз бармы? Аллагь Таала бизин уьстюбюзге салгъан борч чу, къардашлар. Жумагъа мен бараман деп айтагъан адам 10 минут алдын чыкъса уьюнден, 15 минут болуп къалсын. Шунда Пайхаммар да, Аллагь да арив рази болагъан къайдасында гелип олтуруп бола. 10 минут не затдыр? Валлагь, бир гьаким гелип къалгъан десе шунда багъып, тез чабабыз барыбыз да шону разилигин алмакъ учун, геч болмас учун. Яр, Аллагьдан уллу гьаким бармы? Бу чу Аллагьны уью чу, къардашлар. Аллагь сюему оьзюню борч этген оьзюню уьюне бармасакъ ярамайды, гьар шонда бармасакъ ярамайды. Бары да дюнья ишлерибизни, бары затыбызны битдирип, шогъар жумагъа артда барабыз, къардашлар. Жума деп айтагъан зат олай зат тюгюл. Биз къузанма тарыкъбыз, алдагъы жума гечеден башлап онгарылма тарыкъбыз. Киринип, онгарылып, тазаланып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам не деп айтгъан? Жумагъа бармакъ учун киринген адам деп айтды дей. Оьзюню къаркъарасындан, башында, къаркъарасында нечакъы тюк бар буса, гьар тюкню тюбюндеги тешикден гюнагьлары сыпкъырылып, тюкню, тюк орун алып чыкъгъан ерлерден таба гюнагьлары чыгъып, чыгъып гетер деп айта, къардашлар. Негер биз алдагъы гюнден башлап къузанма тарыкъбыз. Аллагьу Тааланы уллу гюню, уллу Аллагьу Таала оьзюню ичинде дуасына жавап береген, оьзюню ичинде гюнагьларындан гечеген, шулай сыйлы сагьаты бар гюн, шогъар мен къаршы болуп къалмайым, болмайман мумкин деп айтып. Бир-бир имамлар бар, оьзю имам насигьат этеген вакътисинде деп. Бир-бир имамлар айтгъан, шонда «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп, молла намаз чакъырма башлагъандан башлап. Бирлер бар, намазгъа къол байлама деп айланагъан вакътисинде. Шу кюйде гьар имамлар айтгъан, амма тек жума намазны ичинде аввалындан ахырына шогъар гелген адам, шогъар борч къалмай. Амма геч болгъан адам аз затына да, шо геч болгъан, упускать этген адам болуп токътай. Биз билмейбиз, Аллагьу аълам, Аллагь бек биле, амма шо дуасына жавап береген сагьат барлыгъы чы гьакъ, къардашлар. Шончакъы да учуз тутуп къоймагъа ярамас оьзюню шончакъы сыйлы жума гюнню. Али асгьаба радияллагьу ангьу айта: «Иза кана явмул жумъати харажати шаятин юраййисунан наса ила асвакъигьим». Жума гюн болгъан заманда иблис, лаънатуллагьи алайгьи, чыгъа деп айта, оьзюню черивюн де алып, асгерин де алып чыгъа иблис. Не деп айта бу, буюра? Шу бусурманлар бугюн жумагъа баражакъ. Энни жумагъа барса, Аллагьу Таала дуасына жавап береген сагьат бар. Муну ичине гирсе, Аллагьу Таала гюнагьларындан гечилмеклик бар. Уллу саваплагъа ес болмакълыкъ бар. Уллу пайда болуп къала муъминлеге деп. Иблис не деп айта черивюне? Бугюн бусурманлар межитлеге жыйылагъан гюн, эй, мени тюбюмдеги адамлар, тез яйылыгъыз. Шу жумагъа деп онгарылагъан бусурманлар базарларда буса, шоланы базарын къужурлу этигиз. Юрегине пикрулар, ойлар салыгъыз. Бир иш дейим буса, шуну битдирип къояйым гьали, шу гайканы къысып къояйым гьали, не билейим, шу ерин къазып къояйым, тигип къояйым. Нечик буса да, магьалда ярым сагьат бар, магьалда 20 минут бар, не уллу кёп вакъти ки ярым сагьат, 20 минут. Шунчакъы заман бар, лап бара-бара, лап артгъа тарта-тарта туруп, гьатта жувунуп, чайынып, гийинип, шо жумагъа етишип боламы, болмаймы, шу даражагъа гелип алып бара иблис, къардашлар. Шу бизин геч болмакълыгъыбыз. Гьали де заман бар бизге жумагъа геч болманы деп айтагъанлыкъ, къардашлар. Гьакъ, шу пайхаммарны гьадиси булан иблис, лаънатуллагьи алайгьи, юрегибизге салгъан пикру, шогъар къуллукъ этип геч болабыз, геч болагъан гиши. Валлагь, шу межитге башлап гелген гишиге шунчакъы доллар бере десе, Магьаммат Расулгъа, гирме тешик де болмай шунда. Аллагьу Таала береген ажру гёзюбюзге гёрюнмей. Ёкъса, болам, болмайым, не де шеклигибиз бармы бизин де, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтагъан затгъа? Болма яраймы шеклик? Не де иблис айтагъанны этип, ла гюню гелгенде, сагьаты гелгенде гирме тарыкъбызмы? Айта тура чы: «Юраййисунан наса ила асвакъигьим». Шоллукъда: «Ва такъудул малаикату ала абвабил масжид». Амма малайиклер, мусагьирлер, тез гелсе язардым. Шу къул тез гелип къалма мюмкюн деп, олар гелгенлени язма къарагъан. Малайиклер, шолар язып къоймасын деп, иблис де къарышгъан, шонда тез барып къалмасын деп айтып. «Яктубунан наса ала къадари маназилигьим». Оьзлер нечик геч гелеми, тез гелеми, шу геч гелгенмисе, геч гелди. Тез гелдимисе, тез гелди. Эшитгенми чи, тез гелгенге тюени сойгъанда йимик, биринчисине, экинчи адамгъа гьайван йимик, мал йимик, эчки йимик, гьатта тавукъ юмуртгъа гелип чыгъып гете, къардашлар. Неге? Гьариси ким оьзюню гелген къадарына гёре алажакъ. «Ас-сабикъа вал мусалли валлази ялигьи гьатта яхружал имам». Шу оьзю тез гелген адам, геч гелген адам, шулай оьзюню очереди булан малайиклер язып туражакъ. Амма имам насигьатгъа чыкъмакълыгъы булан шу языв токътала. «Фаман дана минал имами фа ансата вастамаа», – деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Чалт да гелип бир адам, Аллагьу Тааланы рагьмусуна умут этип, шо межитге тез гелген гишиге алда олтурма ер бола. Алда олтурмагъа ер бола. Бу артда олтуруп къала. Шолай олтурмай, арив межитге де гирип, тез имамгъа ювукъ ерге де гелип олтурса, сёйлеме де сёйлемесе, арив насигьатгъа да тынгласа, деп айта, «ва лам ялгъу», шо адам жумасын пайдасыз этген гиши тюгюлдюр, дей. Шолай пайдасыз да этмесе, «кана лагьу кифлани минал ажр». Шо башлап биринчи гелген адамгъа нечик савап боламыса, Аллагьу Таала азза ва жалла эки къабат этип бередир шо савапны, дей, къардашлар. Неге? Межитге тез гелгенлиги саялы да, межитге гирип къалгъан булан пайда ёкъ, артдагъыны тангламай, алгъа гелип олтургъаны саялы да, дей, къардашлар. Шогъар Аллагьу Таала эки къабат этип бережек савапны, дей. «Ва ман наа фастамаа вансата». Амма бир гиши гелди, тез гелди. Бу артда олтургъан, тез гелсе де. Тек тынглама да тынглай, сёйлеме де сёйлемей. Дагъы шо адам жумасын пайдасыз, огъар-бугъар лакъыр этип, ышырып да сёйлемесе, «кифлун минал ажри», шогъар болагъан бир пайы болур, дей, къардашлар. Негер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Ва лам ялгъу, ва лам ялгъу», – дей, эки де гьалда. Лагъу деп айтагъан зат жумасын къолдан пайдасыз чыгъарып къоймакълыкъ бола. Имам хутба-насигьат этеген заманда жуманы ичинде олтуруп, гьатта булай оьзюню дюнья къалмагъарын сёйлеп къоймакъчы нечик затдыр, бир буюмун гёрсетип. Къырыйындагъы адамгъа «сёйлеме» деп айтсанг да, лагъу боладыр сени жуманг, деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бир сёйлейген адамгъа: «Гьей, сёйлеме, жумада сёйлеме ярамай», – деп айтсанг да, шо гишини жумасы болмас деп, шончакъы да гюч этген чы, къардашлар. Мен шундан къарап гёрюп тураман, жагьиллер бола, затлар бола. Шу жуманы ичинде телефон булан ойнайгъанлар бола. Нече жума: «Гьей, палан, токътат, не къарайсан?» – деп айтайым кюлюп, айтылмай къала, къала, индемей. Жуманы ичинде шу WhatsApp булан ойнайгъанлар бар шуну ичинде. Межитлеге гирип гелеген заманда биз чи язылмагъандыр шунда: «Сёндюрюгюз телефонларыгъызны», – деп язгъан кёп межитлерде, Махачкъалаларда, уллу ерлерде. Энни юртда бар да дос-агьлю, бир халкъ, бир миллет, бир юрт. Олар «сёндюрюгюз телефонларыгъызны» деп айтмагъа гьажат бармы? Жуманы ичинде телефонну деп айтагъан зат не затдыр? Яшлар эте буса да, яш боламы жумагъа гелеген адам? Нечакъы бола буса да, жумасы да пайдасыз бола, ондан къайры да хайры тиймей. Бу телефонну деп айтагъан зат Аллагьу Таала берген уллу ниъмат. Муну къоллап бажарагъан гишиге. Амма бир якъдан мундан уллу зараллы зат да ёкъ, къардашлар. Мундан уллу зараллы зат да ёкъ. Муна школада мени дарсларым бар. Шонда бараман жумада бир керен. Меники ёкъ, шо кюйде шо гиччи яшланы къолундагъы шо Галакси, шо Самсунглар, айфон, уллу багьалы телефонлар геле, шолар тутуп. Мени телефонум шончакъы тюгюл. Шу охуйгъан яшгъа, мадрасада болсун, жамаат, мен сизге айтаман, шунда бары да яшланы аталары бар. Шундан прямой трансляция, аналар да гёрюп турасыз мени. Шу ишколагъа барагъан яшгъа болсун, мадрасагъа барагъан яш болсун, шогъар телефон тарыкъ тюгюл. Шогъар телефон тарыкъ тюгюл. Яш, мен чи насигьат дарсым, Аллагьны бирлигин, Пайхаммарны гьакълыгъын англатаман, мен къади олтуруп ишколада, мен бар тура туруп да телефон булан ойнай яш. Яр, башгъа учительге агьамият да бермейдир деп айтып эсиме гелди мени. Ислам динни рукъларын англатагъанда да шо телефон, къардашлар. Негер огъар сообщение геле, огъар жавап берме тарыкъ. Не де о биревню эрчисин гёре ондан. Не де биревню бир аявлу тиштайпасы булан сёйлей о. Не де о тыгъыз бугъар сёйлей, къардашлар. Арты къайда багъып къара шуну. Ким сюе оьзюню баласы болсун, оьзюню къызы болсун, оьзюню къатыны болсун, оьзюню къызардашы болсун, оьзге адам булан общаться этип, яхшы буса, яман булан битип къалмай, шуну мен айтмагъан булан терен затлагъа тюшюп гете къала, къардашлар. Артда не бола? Насипсиз о да бола, къалмагъалгъа тюше, питнагъа тюше шуну арты. Мен ишкола директор бусам, шо телефон булан гирме къоймажакъ эдим мен шо ишкола бар шо яшланы. Я шоланы илмусу болмай, я шоланы адамгъа тынглаву болмай, бир де шондан хайыр ёкъ. Болмаса ярамай буса, бир бола бир гиччи фонарик деп айта. Сёйлейсен, жавап бересен, дагъы играсы, бир заты да ёкъ. Шончакъы да болмаса ярамай буса, къардашлар. Сизден тилев, шу мадрасагъа гелеген яш болсун, ишколагъа гелеген яш болсун, шону къолуна шо телефон булан гелип гетеген адам илму алам дей бусагъыз, шондан парахатсыз. Бардыр ичинде нечакъы да яхшы, бары да шолай болуп къалгъан деп айтмайман. Къуруну къырыйында чий де яна деп, шоланы заралы шолагъа да тие, къардашлар. Муна мен мадрасагъа бардым, Муртазалини мадрасасына эки жума алдын, шонда эдим мен. Мен эшитген эдим, мадрасада телефонну къоймай деп айтып. Яр, телефонну сизден Муртазали гьажи чыгъарып алам деп сорама да кюй де ёкъ чу да. Булагъа айтаман, яр, телефонум да янымда да ёкъ. Беригиз, яш, биревге сёйлеме тарыгъы деймен телефонну. Булар кюлей. Олар: «Агъав, бизин телефонубуз ёкъ мунда», – дей. Шунда гиреген заманда шу ерге салабыз. Гете болсакъ, уьйге алабыз. Биревге сорама тарыкъ буса да, аз замангъа тилеп, сорап, кюйюбюзню, гьалыбызны билдирип къоябыз, дей. Шо Муртазали гьажи де, оьзгелер де башгъа адашып къалгъан кюйде. Шо яш охумайгъангъа мен айта тураман, мадраса буса да башгъа тюгюл, ишкола буса да, шондан табалакъ къалмагъал болса тюгюл, яхшы болмай. Шо уллу китабы да болмай шоланы гелген заманда. Уьч яшында болмай китабы ишколагъа гелеген. Бир тетрады бола болса. Сорасанг да билмей, кёп бары бир затны да, билегенлер де бар, барына да жавап берип болмайман. Негер ёлда да, къырда да, къайда да салып шо затланы да, къардашлар. Мен айтма сюеген зат, жумайна болмайды деп айтма сюемен шунда телефон булан. Муна бу сагьат мен шунда жаназа намаз къылагъан заманда музыка барды, ойнай туруп межит ичинде. Эки-уьч аваз болду. Намаз къылагъан гишини авазы, къулагъына чалынагъан затлармы шулар? Яда тавушун тайдырып къой. Гишини инжитеген, Аллагьу Тааладан юрегин урагъан зат ярамай, къардашлар. Гьатта адамлардан айрыча бир башгъа адамлар магъа къарасын деп айтып, халкъ гиймейген опуракъны гийип гелип къалма да ярамай жумагъа. Негер адамланы юреги, я, шогъар багъып гетип къалмасын деп айтып. Олай авазлар эте турса, ва лам ялгъу дей Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шогъар лагъу да этмейген гишиге боладыр шу савап дей. Энни уллулар чы англайдыр, яшлар англамай буса да, аталар, аналар, ёлгъа салыгъыз, айтыгъыз, гьажат ёкъ. Гёрюп турабыз шону заралын да, бар затын да. Бир алим насигьат этеген заманда айтма да айтды. Алдынгъы гюн алим гиши яшлагъа насигьат этеди. Не деп айтды шо? Шунда бир адам оьзюню кисасыны телефонну кухняда буса да, оьзюню ёлдашларыны арасында буса да, ишколада буса, шону телефону шу китап йимик не ерде ятып тура буса, шо таза яш шо. Шону ичине гьар сетине гирген заманда коту да бар буса ичинде. Берели къара, шогъар бир аздан биревге сёйлейим десе, о сагъа берме де тартына буса, значит, шону телефону таза тюгюл. Олай берейим ма? Кимге берейим? Эки гюн сёймесем де сакълап мени телефонумну берип боламан любой адамгъа. Шо къайдагъы къолайсыз зат да бола шону ичинде. Шону ичинде айтмасам да къайдагъы интернет де бола, не зат да бола. Шо бирев-биревню мысгъыллап къарап, кюлкю, улан буса да, къыз буса да. Муна шулай затлар гележегин бузуп къоягъан адамлар. Шулагъа артда гьеч огь деген булан пайда ёкъ. Низамлы кюйде. Неге уллу министрми, уллу иш, яни уллу компьютерлеге, интернетлеге гирмеге не ишни башы тутгъан о охума барагъан гиччи яш чы о? Огъар неге тарыкъ тура лишний къалмагъар башындагъы? Мадрасагъа геле буса да, ишколагъа геле буса да, барсын, охусун, алсын билимин, къайт, шо атаны, ананы алдында, уьюнде олтургъан заманда тутугъуз нечакъы уллу телефонлар буса да. Шо ишколагъа, мадрасагъа гелген заманда гьажат ёкъ. Илму алма гелген ерде илмуну охума тарыкъ бола. Мен шуну англатма сюемен сизге. Дагъы да не деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам? Ва ман дана минал имами, амма бир ай дей адам гирип геле межитге багъып. Бу межит имамгъа багъып ювукъ гелмей, артгъа багъып геле. О ювукъ геле имамгъа. Фалагъа ва лам юнсит ва лам ястами кана алайгьи кифлан минал визр. Валлагь, тез гелме тарыкъ межитге деген затны да англай. Гелгенден къайры да алгъа чыгъып олтурма тарыкъ деп айтагъан затны да англай. Не этесен, нечакъы да тез де гелген, алгъа да олтургъан, тек авзу токътамай. Къырыйындагъылагъа да мешат эте, лакъырт эте, сёйлеме де сёйлей. Шо адамгъа бир гюнагь бола буса, эки къабат гюнагьы гючлю боладыр шо адамгъа деп айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Нечакъы уллулар буса да эшитемен. Гьей, сёйлеме деп айтма, эдепсиз бола, мюмкюн айтылып болмай къала. Алда олтургъанлар да бола, артдагъылар да бола. Лакъырт эте, кюлеп, кюлкюсюне айыгъып гетегенлер бола. Ярамай Аллагьны уьюне гелгенде шулай затлар, къардашлар. Ва ман къала сагь, шо сёйлейген адамгъа, гьей, тын, сёйлеме деп айтсанг да, факъад такаллама, сен межитни ичинде сёйлеген гишисендир дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Ва ман такаллама фала жумъата лагьу, амма шолай сёйлеген гишиге жумъасы ёкъдур шону дей. Сумма къала гьаказа самиъту набиййакум саллаллагьу алайгьи ва саллам, мен шу кюйде эшитдим сизин Пайхаммарыгъыз саллаллагьу алайгьи ва саллам деп, Али разияллагьу ангьу айта, къардашлар, шуну. Имам Агьмад, Абу Давуд, шулай токъташгъан имамлар шуну айта, риваят этип. Бу бир де бир адам айтмаса да, эсигизге салмакъ болса тюгюл, шулар янгы эшитилген гьадислер тюгюл. Мен де эшитгенмен, сиз де эшитген шуланы барысын да. Ан Самурат разияллагьу ангьу деп айтагъан Пайхаммарны асгьабасы айта. Къала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар айтды дей. Не деп айта бу? Къарайыкъ бу гьадисге, къардашлар. Угьзурул жумъата. Алгъасап барыгъыз, жумагъа гьазир болугъуз деп айтгъан бу Пайхаммар. Вадну минал имам. Алгъасап бармакълыкъда шу имамгъа, мигьрапгъа багъып болгъан чакъы ал ягъын танглагъыз деп айтгъан. Гьазир болугъуз дей. Фа иннар ражула ла якуну мин агьлил жаннати фа ятааххару анил жумъа фа юаххару анил жанна. Ва иннагьу ла мин агьлигьа. Не дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи? Бир адам женнет агьлудур дей. Оьзю жумагъа да барып, алда ер бар тура туруп да, алгъа да бармай, артгъа багъып тартыла буса, Аллагь Таала оьзю женнет агьлю буса да, шону женнетге гирмеклигинден артгъа тартадыр деп айтды, дей, къардашлар. Нече йыл артгъа тартыла экен, къачан болгъунча, Аллагь бек биле дагъы муну. Я, мени уьюме гелгенде, шо алгъа багъып сен барма сюймей эдинг. Ал якъгъа сен тангламай эдинг. Алгъа барса, шунчакъы саваплар болады. Ер бар буса да, алгъа багъып бармай эдинг. Шо саялы Аллагьу Таала шо къулну оьзю женнетге барма тийишли буса да, фаятааххару анил жумъати, фаюаххару анил, шо жумагъа оьзю геч болуп, артгъа багъып барагъанлыгъына, Аллагь да сала шону артгъа, женнетге, лап артда гирегенлерден этип къоя шону деп айта. Шулай болма тарыкъмы, къардашлар? Ишибизни де къоябыз, бар затыбызны да къоябыз. Гелебиз чи, гелебиз. Не башгъа? О 20 минут алдын гелип шунда олтургъаныбыз недир? Гьали гелип олтургъаныбыз недир шунда? Шончакъы тез гелсек, Аллагьу Таала бизин, шу гьадис айтагъан кюйде, алдын арив женнетлеге гиреген болажакъбыз. Артда гирегенлер де яхшы болур. Амма тек нечакъы заман артда къалабыз, Аллагьу аълам, Аллагь бек биле. Ва иннагьу ла мин агьлигьа. Неге тюгюл де шо бир, шо женнет агьлулардан, шо саялы гийире Аллагь Таала шону, дей. Ва амма тек оьзюню борчун кютген саялы. Жуманы неге къылмай къойдунг деп айтагъан зат тюгюл, шо борчну кютген, амма Аллагьдан къоркъагъан, муттакъилеге болагъан, уллу яхшылагъа болагъан, Аллагьны разилигин алгъан къуллардан чы болуп тюгюл, дей, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин магъа да, сизге де, барыбызгъа да тез гелип Аллагьны разилигин алагъанлардан болмагъа. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.